Satu, dua, tiga. Hai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Papa Iyas Gorontalo. Dadah!